Ikcem Yasuɛ s-tmdint n-Kafarnaḥum, yack-id dars ya-lqebṭan n-iɛskriyn n-Rruman. Iḍaleb-t bahra, yini-as: Wa sidi, ikucem uxeddam-inu, ign ɣ-tgemmi, ittyawmrrat bahra. Yini-as Yasuɛ: Ra-nn-ackix jjujjix-t. Imma lqebṭan isawel, yini-as: Wa sidi, ur stahllax ad-tkecmt s-tgemmi-nu. Walaynni ɣir ini yan wawal, s-ijji uxeddam-inu. Ha-yyi ula nkki, ar-skarx s-wawal n-ma-yyi-yugrn, ilin iɛskriyn ɣ-ddu-ufus-inu. Iɣ-nnix i-yan ddu, iddu, iɣ-nnix i-wayyaḍ ack-id, yack-id, iɣ-nnix i-uxeddam-inu skr tawwuri-yad, iskr-tt. Lliɣ isfld Yasuɛ i-mayad, ittɛjjb. Yini i-willi dids munnin: Lḥaqq a-rad-awn-inix, ur jju ufix kra n-yan yumnn zund ɣwad, ula ɣ-gr ayt-Rbbi. Rad-awn-inix, ggutn ibrraniyn lli ra-d-yack zɣ-ccrq ula lɣrb, munn d-Ibrahim, d-Isḥaq, d-Yaɛqub, f-imnsi imqqurn n-tgldiyt n-ignna. Imma ɣwilli f-iqṣad Rbbi ɣayd-izrin ad-gn ayt-tgldiyt-ns, ra-tn-iluḥ ɣ-tillas aggugnin, ɣinn a-ɣ-rad-allan ar-tgẓaẓn uxsan-nsn. Yini ilmma Yasuɛ i-lqebṭan: Zayd s-tgemmi, rad-ak-yili ɣmklli tumnt. Ɣakudan a-ijji uxeddam-ns.